May huesa, may mendise, may reta men biꞌi men gota. Pala nziu lut, may xhamud nda te, xhamud nziu lut. Naya, naya ndiaꞌna to diꞌs narud lo si xenak xhamud bezre mbo diji servicio social. Tanti cuenlo, tanti diꞌs lo, reta men ta ndieyes lo la, o reta men ndiayes ndan México. Naya tu diꞌ niu lud lo tanti cuenlo. Si amig ne lon, si ñer ne lon. Si pay ne na, brit lud didre ya len yiba, za reta men wona, za reta men lixgaba. Che mongo te, nche te men ndiaꞌ men yes lo la. Nche juaꞌnxaꞌ chaꞌn men, nche juaꞌnxaꞌ jmin men, nche juaꞌn mbinza, nche juaꞌnxaꞌ celular, nche juaꞌnxaꞌ reta juaꞌn ndianú men. Tan leꞌ men nancho lod men, leꞌ men nancho lod men na, na yo lod men men. Tamosa niaꞌb na lou na reta wo men biꞌi men gota nzo ndielo la. Nde huizozo ndiao, zino central. Zo remen roꞌ ti jiblila zo men ndiamen, jiblila zo men, zin men. Nandiek men na reta men na buen. Ndiek men na reta men na nalat ndiek, yití ndiek men. Nanacta juaꞌn na lixud na xnan. Ne cuiꞌn toz remen. Tatan li nuxa den quib xa chaꞌla. Tiba nde bi joza re onda loꞌ jmi bank. Gaxti ro banca ban zi or. Besna di favor siaꞌ lot minna. O tiene muchiala da gua bank za o siaꞌ minna na. Chete cuedna lona. Ya cuiꞌn tuba xotna. Nalid la zoale. Nalid la zoale ta nacta o nalí. Benten cuiꞌ nur la den quibur celular, len quibur mila. Nablo berea lo rioa len man. Nguen gua nac nda carata ya. Nxhoꞌnxaꞌ. Tamos nda biꞌ joza tiba juaꞌ na nda con tiba na guetla celular. Ndia central. O tanto xa reta ngut xlieb reta lara reta juaꞌna reta. Na guetla celular. O beei. Pero na nandotla len central da nia teléfono que nia lotana. O cheja mbrotea celular la que nia naa. Naabda quibxe mila. Nalapta la mila. Cualquier lugar nalapta la mila. Baina, baina, baina. Cualquier lat nalapta la mila. Nana tio dara cote jmi yes gaiyo yes chopa yo ha. Ngue lo guaꞌn ndiaꞌ. Nzo jostir guaꞌn. Naza na jiwa. Quib es que no sin binza juan or juan plata quiba yo. Taꞌna. Pues le nda bank per na ro wa. Nde bi jozo na quib men chaꞌn ro tanta len yiba. Len ro banque, len central le. Ya na ngenta xi mena. Ta ñen zo bes ndiek mena men nalat ndiek. Ndiek na ay. Nalat ndiek prop men na tan hi pesca xma. Nabe jostir men nalat ndiek na nare men nare nabe men. Nabien ndiek remen. Benten cuiꞌ numena. Benten cuiꞌ numena benta nalat ndiek men. Nquibre chaꞌn men nda con jiba. Nzo rem de nan toxa or ta ña di juan ndole pulsera ora, di esclava ora, di caden or. Ndiek la ma luna ncholota ndiet la che ora na. Lo lo wipa la nata or bentam to torem kinur la bentam kibor mila. Tama naka. Natiba ndewi joza wo ndiao yes ndan ndiao México. Ndiao zino mer zino. Ndom zinar gasoliner. Ti gasolinera. Zan zi men to lar. Nlooxa lar buen loa, pantalón barada na, playera na, camisa na, chopara lar. Tiblila zoa. Ngubia mila loꞌne. Ndiagna troi ndiagna. Mai lo naba zin la yo. Nab lar goxa. Lar goxa. Nanacta lar cub. Nquinu na yac men. Ndubi joza ta naar tanchite. Naar men tanchite. Nabien ndiek men taꞌ men jmin men, taꞌ men juan taꞌ men. Menten cuiꞌ nu men, men. Tamosa naya na niaꞌbna lo diste rea. Diste que quene disnar tejne disxtil. Za reta men. Njen men. Ndiom za men juaꞌre nak ji juan ndole jidis xtia ndole servicio social. Naca dis diste. Naca jidis. Datiom zao ndubi jozo que napo chano. Re men nabiende men ndiaꞌ men de lo men jmin xhiꞌ men ndiaꞌ men re xa re or ndiaꞌ norte re or ndiaꞌ riblia or ndiaꞌ no ves nquib xa juaꞌn. Hasta camión na nche juaꞌnxa nai camión na re juaꞌn ndela. Nde jos na topte la camión na. Cualquier ne te xnan, cualquier ne te xut na. Que nap na ta na na titid na. Le jica le remen men na titid men ta men. Da cuantiba nde hui jozo na kibsha. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Muy buenos días, amigos, amigas. Seguidores de la página, un gusto saludarles. Este es un servicio social, como lo decía yo en zapoteco. Este es un servicio social. Por ahí platicaba yo con un amigo y me decía: "Pues puedes hacer este pequeño anuncio, estas palabras ahí en tu página, para que la gente, pues, tenga precaución". Hablamos sobre el robo. Muchas veces muchos paisanos llegan a la central de abasto, llegan al centro de la ciudad de Oaxaca, afuera de los bancos. Están los ladrones, están los rateros que te engañan, que te juegan la cabeza, ¿no? Y te dejas convencer y te dicen: "Cámbiame un paquete de billetes, que no tengo esto, que son dólares", que es pura falsedad, amigos. No se lo crean, es falso, no es real. Solo lo hacen para engañarte y quitarte tus pertenencias, celular, dinero, lo que tengas de valor, te lo quitan. Así que no se confíen en darle sus pertenencias. A todos nos ha pasado, nos han engañado, nos han manipulado. Y pues nos dejamos llevar y a veces pues nos quitan nuestro dinero, ¿no? Lo poco que traemos. Y eso es uno. Y el otro es en la central de abastos. Cuando vayan, pues vayan de dos en tres. No vaya sola la persona. Eviten llevar celular. Y si no pueden llevarlo, pues llévenlo bien protegido, bien guardado. No van a estar hablando por teléfono ahí enfrente de la gente, entre tanta gente, porque nunca sabemos con qué tipo de personas nos estamos encontrando. Aretes, no estén ahí presumiendo su arete de oro, esclava de oro, ahí en la central, porque no, hombre, ahorita ya no se puede confiar en nadie, paisanos. Ya no se puede confiar en nadie, ya no podemos andar pues con toda libertad, porque hay mucha inseguridad, mucha inseguridad y pues debemos cuidarnos, cuidarnos entre nosotros. Es por eso en esta página pues hago esa invitación, ¿no? Que nos cuidemos más en estas temporadas que, uf, que es muy complicado, ¿no? Es en el mes de diciembre, se acumula la gente en la central de abasto y pues a veces no podemos evitar ir, pero sí hay que cuidarnos. Cuiden sus celulares, no estén contando su dinero enfrente de la gente porque no, está complicado. Lo otro, cuando ustedes vayan a la Ciudad de México, antes de llegar, pues hay gasolineras, ¿no? O aquí incluso delante de Puebla nada más, hay una gasolinera en donde se pasan por vendedores de ropa. Te muestran ropa limpia, ropa buena, ropa nueva o seminueva. Y pues a un precio muy accesible, a un precio muy económico y te sorprendes y dices: "No, pues me interesa mucho invertirle en la ropa porque es ropa buena, ropa nueva o seminueva". Y te dejas llevar y lo compras e inviertes porque tú pensando de que la gente es buena, no. Cuando realmente descubres, llegas a casa y descubres que toda la ropa es ropa vieja, ¿no? Únicamente usaron todas sus magias, todo su truco para engañarte y hacerte creer que es ropa nueva la que te venden. No se dejen engañar, amigos, amigas, paisanos. En este canal, pues yo hago esa invitación, ¿no? Cuidémonos, protejámonos y pues igual a los amigos que les encanta la vida fácil de ir robando cosas ajenas, pues hay que pensarlo dos veces. Todos tenemos muchas necesidades y todo lo que nos ganamos, nos lo ganamos con gran sacrificio, con mucho trabajo, con mucho esfuerzo, ¿sí? Así que, pues, este servicio social, pues, va para todos los seguidores. Hay que tener mucho cuidado. Cuiden sus pertenencias, no se confíen de la gente, no se confíen de la gente porque no toda la gente es lo que aparenta. Si usted tiene una experiencia por ahí, puede mensajear, escriba usted en los comentarios, le ha pasado, le ha sucedido, cómo la ha engañado también en la central, en Oaxaca, en cualquier parte, puede usted comentar. Así que pues paisanos, paisanas, amigos, amigas, seguidores de la página, me dio mucho gusto saludarles y pasarles este mensaje. Cuídense mucho y nos vemos de parte de sus amigos Mendiste. Nos vemos al próximo video.